On bèl bonjou tout moun, an jòdi, mawdi 8 aout 2023. Lèson niméwo 7 la, Kò a Kris ki ka fè yonn. É an ti mawdi la sa, nou kay vwè Kris la lévé jis an syèl, ka distribiyé sé don la, wi. Kris la lévé jis an syèl, ka distribiyé sé don la. Swa i ja toupré, swa i ja rantré adan lèspri la. Pasaj la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, Éfézyen 4, vèsé 11 é 12. Sé li ki fè kè sé la prédikatè, kè dòt ka palé dè sa ki ka atann nou, kè dòt ka pòté bon nouvèl la, kè dòt ka véyé si pèp a'y é ka aprann yo, pou kè dé sen sòti pou travay adan ministè la, pou kè kò a Kris lévé. Annou mandé Kris pa Sentèspri la dè ouvè zyé a lèspri an nou. Papa, mèsi ou ka fè nou gras. É sa vé di kè nou pa mérité'y. É sa ka montré osi a ki pwen kè ou enmé nou. Fè nou byen konprann tout sé pwen la, sa kè ou kay di la, la, adan pawòl a'w, pou nou pa rété an pwen mò, men antré an vitès é vansé évè'w. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Éfézyen 4, vèsé 7 a 10 ka di nou: Men nou chak, nou risivwè gras la dapré mizi a don a Kris. Sé pou sa kè sa di, pas i monté sé koté la ki ho la, i mennen évè'y séla kè yo té anpéché dè viv an tout libèté, é i ba sé nonm la dé don. Poulòs, ka sa vé di, i monté, osinon kè i désann osi adan sé koté la ki pli ba si latè la? Tala ki désann la, sé menm la ki monté pasé tout sé syèl la pou sa plen tout biten. Men monchè, ka i ka fèt la? Dè ki biten Pòl ka palé adan sé vèsé la sa? An réyalité, sé adan Psòm 68, vèsé 18 kè Pòl ka pran sa. Ou monté adan sé hotè la. Tini moun kè ou ponyé, kè ou mennen évè'w. Ou risivwè dé don dè sé nonm la, menm séla ki té ka fè rèbèl. Psòm 68, vèsé 18 la sa, i ka palé dè Sényè la, Yavé, kon jénéral ki ay fè dé konkèt, ki lòs vwè i gannyé sé lènmi a'y la, i monté anlè kolin la, la ou vwè kapital a'y la té doubout. É ki moun kè i mennen évè'y? Sé moun la ki adan goumé la, yo té fè yo prizonyé. Psòm 68, vèsé 1 é 2. Apré sa, sé lènmi la kè i gannyé la, i risivwè lonnè dè yo, i risivwè dé don. Annou rimaké kè Pòl ka adapté sé imaj a Kris la. Kris la lévé jis an syèl, ki ka fè dé don. É sa si baz a kontèks an jénéral la a Psòm la. Nou pé vwè Psòm 68, vèsé 35. É wi, voyé glwa monté pou Bondyé, glwa a'y si Izrayèl, é fòs a'y adan sé syèl la. Monchè, si nou ka swiv jan kè biten la ka swiv adan Psòm 68, vèsé 18, monté la, ki vé di asansyon la, dè Kris adan syèl la, kè nou pé li adan Éfézyen 1, vèsé 21 a 23 la, i ka fèt an prèmyé. Apré sa, sé désann la. Lè ou vwè Kris résisité, i lévé jis an sé syèl la, é i ka fè dé don, é kè i ka ranpli tout biten. Sé mannyè la kè Pòl ka palé dè jan Sentèspri la ka répann li pou Lapannkòt la. Aktè 2, zò pé vwè sa. É jan la kè i ka konsèvwa sa, enben, sa konfirmé pa Éfézyen 4, vèsé 11 é 12 la. A pa dòt ki pasaj la pou nou sa gadé an lèspri an nou, ki ka idantifyé sé don la kè Jézi la ki lévé jis an syèl la ka bay la, kon dé don a Lèspri. Kris i monté, i mennen évè'y séla kè yo té privé dè libèté a yo, é i ka lésé dé don pou sé nonm la. Lè ou vwè apré kè Kris monté an syèl, Lèspri la i désann kon i té pwomèt li, kon on van ki tini fòs, ki kay vit é ki déchéné, monchè. Déchéné adan bon sans la, é ki plen tout koté la, la ou vwè yo té sanblé la, sé disip la. É ka sa bay? Dé milyé moun konvèti yo adan on sèl jou. Zòt ké risivwè an pwisans, Ellen White, paj 158 la. Monchè, jan sa ka désann fon la, la menm, an kè an nou, sé vèsé a Éfézyen la sa. Ki mannyè, monchè, fò nou aprann a twouvé nou rékonfòté, trankilizé, adan sa kè i montré la kè Jézi i fè pou nou é ké fè, pli plis lè ou vwè i ké plen tout biten adan nou tout. É sé konsa kè nou ka bout pou bèl lèson la sa é nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil pou sé don la. Mèsi pou travay la kè tout séla ki la, ki a dispozisyon, ki aksèpté yo ké fè. Nou vwè tini sa ki prédikatè, doktè, tout kalité, ou pa limité. Pèmèt nou dè ègzaminé nou pou vwè ola nou yé. Annou gadé nou douvan glas a lafwa la é vwè ka ki ka réflété, ka ki ka réfléchi, é annou réfléchi si sa nou yé, la nou k'alé, é ki moun kè nou ka swiv. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.